Thí hoái đŏk. Khay ꞌnị ꞌkhái báu pên ꞌkhái ꞌmen thẳng khay kẻ. Khay ꞌnị ꞌdệt thẳng ꞌnị ꞌcọ ꞌdệt khay sắp ꞌdệt khay. ꞌNặm báu đảy ꞌmắn ꞌhọt, ꞌnặm báu đảy ꞌmắn ꞌhọt, ꞌhọt ꞌcọ ꞌcốn ꞌpiếng cứ ꞌmí săng ꞌlới ꞌmí cón ꞌsi đảy, săng ꞌhế đảy cón ꞌtạu cón ꞌtan. Khay ꞌchí ꞌnọ ꞌquá chắng ꞌmí. Chảu cắp kin đi dú săn sau ꞌcọ ꞌhôm sau tẳng ꞌtố nẳng ꞌchớ đin ꞌkế, chắng ꞌmí kin ꞌtến thảu tông chảu ꞌtến ꞌpo ꞌtến ꞌhướn su ꞌmá ꞌmú ꞌnị sau ꞌnón, đon đin ꞌnị sau dú. Chắng ꞌmí đi ꞌchọ ꞌpúa báu ꞌmú đi ꞌkhặn ꞌcú ꞌnọ bảng kin ꞌpá săn ꞌpá ꞌhóa ꞌtếng ꞌhướn su đi tẳng tả đang đi tẳng tả sún. Khay ꞌnị ꞌmự ꞌsái sau chắng kiêm ꞌmá, ꞌmự ꞌphạ sau chắng ha đảy, cái ꞌnhá sau chắng ꞌmá ti, cái đi cái ꞌpí sau chắng ꞌmá khả, sau chắng ꞌmá ti ꞌdệt ta, sau chắng ꞌmá khả ꞌdệt ôm kéng ꞌtan. Chắng cá ꞌmơi hảư su ꞌmá ꞌmá ꞌpá báu hảư ꞌpúa su ꞌmá kin ꞌnê ꞌnớ, dák căn ꞌmá kin ꞌnị ꞌnớ, chắc căn ꞌmá kin ꞌnị ꞌnớ, ꞌlẹo ꞌquá ꞌmơi su khảu ꞌnăng pú pú át, ꞌmơi su khảu ꞌnăng sắt pú ꞌdiến. ꞌMơi su khảu ꞌnăng ꞌchiến cá ꞌmươn pú ꞌlẹo ꞌpán kin ꞌluống ꞌchốn ꞌkế ꞌhiếng nả, ꞌlẹo ꞌva ꞌna ꞌnhăm ꞌnọng ꞌmá đu ꞌmá kin ꞌpán cái ꞌnhá tô dú, ꞌmá kin cái su ꞌluống tô hán ꞌnọng, cái tó căn ꞌná khả, cái tó căn ꞌlụk, cái ti ꞌna khả, ꞌdiến ꞌcọ ti ꞌmăng khả đang ꞌmí ꞌlụk ꞌnọi khả ꞌhọi ꞌmí ꞌlụk khén. ꞌMá kin ꞌlẹo chắng hảư su kin ꞌnhá, ꞌphắt kin ꞌlẹo chắng hảư su kin lai đảy, su chắng ꞌchá căn kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌnị kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin ꞌnê ꞌnớ kin sảy kin ꞌtạu ꞌpó sót sảy kin ꞌchu ăn, kin ꞌtếng ꞌpóng ꞌtạu ꞌpóng ba ꞌmạy ꞌpóng sảy ꞌpóng ba ꞌhôm, kin ꞌtếng ꞌpóng ꞌtạu bản kin đi ꞌpóng đi ăn, kin ón tón sảy ꞌnọi kin ón bản ꞌnuôn. Chắng ꞌchá căn kin ꞌtếng ꞌnặm tủm ăn khong ꞌtếng, kin ꞌtếng ꞌnặm kéng ăn khong ké, kin ꞌtếng đao khái ꞌchớ kin ꞌnga đao khái ꞌchớ kin ban, khay ꞌnị kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌhại khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón, kin ꞌtếng khảu sóm đón khảu sai ꞌlẹo ꞌnớ. Khay ꞌnị kin ꞌmá mốc su ꞌnạ kin ꞌmá chắng ꞌmá ꞌpó su im, chắng ꞌcọ kin hảư im ꞌtóng ꞌnhá kin hảư ꞌlẹo ꞌtáng khảu kin tú kin ban bác bác tú kin đi ven khen báu đi sắt khảu. Kin ꞌchịn cái ꞌnhá ꞌnăng bôm, kin ꞌchịn cái huang cái ꞌpí ꞌnăng ꞌcọ chắng ꞌtạu tú ỏng ꞌpán ꞌluống suối ꞌhuai, su chắng kin ꞌtếng im ꞌmá ꞌluống kin ꞌtếng ꞌhăm ꞌtếng ꞌtiến ꞌmá ꞌmá ải huang khảu ꞌmá pá đá khảu song ꞌnán ꞌmá ꞌpó su chắng ꞌmá kin khỏi khảu san kin ꞌpán khảu sóm. Su chắng au ꞌtếng phải bá đé bá ꞌhón, au ꞌtếng pét tôm tón bá tắt phải đé bác đé ꞌchạu phải ꞌpó đăm ꞌcắm ꞌpó môn. Khay ꞌnị su kin đao đao au ꞌtếng ꞌngớn ꞌchí ăn đao man ꞌngớn ꞌpán bá ꞌhọi, au ꞌtếng ꞌngớn ꞌnọi bá síp bá sa ꞌmê su chắng ꞌmá su ꞌmá ꞌmá đá su pay su kin, su kin đao ꞌnạ kin páo đi đá, su kin đao ꞌnạ kin lai đi đuôi. Su chắng nẻm ꞌcắm pú ꞌcắm sen ꞌhôm ta nẻm ꞌmá ꞌmạy ꞌpé ón sóc ꞌcọ, pú tốc ꞌtóng su ꞌdệt sa đón há tốc ꞌtóng su ón sa ban sa đi săng khảu tan sa ban săng ꞌnặm tốc ꞌchá ꞌnhá sửng sứng đao ꞌhua sứng hảư té ꞌpó tô sửa sửa ꞌcắm bang ꞌnáng nhéo đẳng ta khao sắp ta kin ꞌnặm sau ꞌmá sưng ꞌlẹo té ꞌlẹo. Khay ꞌnị ꞌdệt săng hảư sau đi đảy, khay săng hảư sau đi pên, ꞌliệng ꞌva hảư sau pên ꞌva ꞌme pay, ꞌliệng ꞌquái hảư sau pên ꞌquái ꞌme tảu ꞌme núm, hảư sau ꞌliệng ꞌmí pết song lai, hảư sau ꞌliệng ꞌmí cái song kin ꞌnê ꞌnớ. Hảư sau ꞌliệng ꞌmí tô ꞌpán kin lai đin cuông ꞌnặm, ꞌdệt ꞌhại hảư sau pên ꞌhại ꞌhuống ꞌná, ꞌdệt ꞌná hảư sau pên ꞌná ꞌhuống ꞌcóm, ꞌdệt phải hảư sau pên phải ꞌnhá ꞌcóm ók bó đường đảy, pết cái ꞌnhá tai ha, mú ma ꞌnhá tai khuối. Ha ꞌngớn ꞌcắm đảy ꞌmá ꞌhạu khảu ꞌnặm đảy ꞌmá khong ꞌhôm khong khửn ꞌpiếng cứ ꞌmí săng ꞌmí cón ꞌsi đảy săng đảy cón ꞌtạu cón ꞌtan, pính ꞌnhá sốn ꞌcốn ꞌnhá pé. Sớc ꞌnhá ꞌnhá khảu tu ta, ha ꞌnhá ꞌnhá khảu tu ꞌhướn, sớc ꞌmá ꞌpọm căn dưa sưa ꞌmá ꞌpọm căn khả căn bén, ha ꞌmá ꞌnọ ꞌpọm căn khả căn bén pi căn kẻ căn ꞌpốn ꞌnặm ꞌchính căn ꞌpốn ꞌnặm khả ꞌnạ khả căn ꞌpốn ꞌnặm ꞌnọng kéng ꞌnặm ꞌná đé ꞌnớ. Su kin đao ꞌpúa ꞌluống chảu ꞌváng ta ꞌpúa ꞌnhá chảu ꞌváng khái ꞌpúa ꞌhại khẳng ꞌlái khép cuông đi ꞌthớn ꞌnặm du ꞌhú ꞌtớn ꞌhú du thẳm su ꞌnị, chảu cắp kin đin du ꞌhướn dảo sam sau phốc hốc sau tẳng tổn nẳng ꞌchớ đin ꞌkế su ꞌnị, ꞌmú ꞌnị sau ꞌnón, đon đin ꞌnị sau dú. Khay ꞌnị ꞌdệt săng sau ꞌhế cớng đi đảy, khay săng sau ꞌhế cớng đi pên. ꞌLiệng ꞌva sau ꞌhế pên ꞌva ꞌme pay, ꞌliệng ꞌquái sau ꞌhế pên ꞌquái ꞌme tảu ꞌme núm, sai ꞌliệng ꞌmí pết song lai, ꞌhế ꞌliệng ꞌmí cái song kin, ꞌhế ꞌliệng ꞌmí tô ꞌpán kin lai đin cuông ꞌnặm, ꞌdệt ꞌhại ꞌhế pên ꞌhại ꞌhuống ꞌná. ꞌDệt ꞌná ꞌhế pên ꞌná ꞌhuống ꞌcóm, ꞌdệt phải ꞌhế pên phải ꞌga ꞌcóm ók bók ꞌlương leng máư. Pết cái ꞌnhắng tai ha, mú ma ꞌnhắng tai khuối. Khay ꞌnị ꞌmự ꞌsái sau kiêm ꞌmá, ꞌmự ꞌphạ sau ha đảy im. Cái ꞌnhá sau chắng ꞌmá ti, cái đi cái ꞌpí sau chắng ꞌmá khả, sau chắng ꞌmá ti ꞌdệt ta, sau chắng ꞌmá khả ꞌdệt ꞌlum kéng ꞌpán, chắng ta ꞌmơi hảư su ꞌmá ꞌmá ꞌpá bó hảư su ꞌmá kin ꞌnê ꞌnớ, ꞌmá kin ꞌtếng ổng cái tó căn ꞌná khả cái tó căn đuổi. Kin ꞌtếng ổng cái ꞌhí ti ꞌná khả ꞌdiến ꞌcọ ti ꞌmăng khả đang ꞌmí ꞌlụk ꞌnọi khả ꞌhọi ꞌmí ꞌlụk khuén, ꞌmá kin ꞌlẹo chắng hảư su kin ꞌnhá, ꞌphắt kin ꞌlẹo chắng hảư su kin lai. Chắng ꞌchá căn kin ꞌtếng hua ꞌtếng hang, kin ꞌnị kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlịn, kin ꞌnơ kin sảy kin ꞌtạu ꞌpó sót sảy kin ꞌchu ăn, kin ꞌtếng ꞌpóng ꞌtạu ꞌpóng ba ꞌmạy ꞌpóng sảy ꞌpóng ba ꞌhôm. Chắng ꞌcọ kin ꞌtếng ꞌpóng ꞌtạu bản kin đi ꞌpóng đi ăn, kin ón ꞌcọ kin ꞌtón sảy ꞌnọi, kin ón bản ꞌnuôn ꞌcọ kin đao ꞌcọ kin ꞌtếng ꞌnặm tủm ăn khong ꞌtếng ꞌnặm kéng ăn khong chép đao khái chép kin ꞌnga đao khái chép kin ban, kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌhại khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón khảu sóm đón khảu sai, kin ꞌmá mốc su ꞌnưng. Chắng ꞌcọ kin ꞌmá chắng ꞌmá ꞌcọ su im, su chắng ꞌcọ kin hảư im ꞌtóng ꞌnhá kin hảư đao ꞌtóng tảu đé ꞌnớ. Ha ꞌnị 10 ꞌcốn ꞌnhá su chắng ꞌmá huam ꞌpán khảu khảu ꞌcốn, su chắng ꞌmá huam ꞌpán kin au ꞌtếng phải ꞌtó đao ꞌcọ ꞌtếng ꞌcắm ꞌpó môn au té ꞌlẹo khả ꞌhại pắc đé ꞌchạu au té ꞌngớn kiẻo ba ꞌmắn ꞌngớn ꞌpán ba ꞌhọi. Chắng ꞌcọ au té ꞌngớn ꞌnọi ba síp ba sa ꞌmê su chắng ꞌmá su ꞌmá ꞌmưa đá su pay su kin, su kin đao ꞌnhá kin páo đi đá, su kin đao ꞌnhá kin lai đi đuổi, chắng ꞌcọ ꞌchớ căn nẻm ꞌcắm pú ꞌcắm sen ꞌhôm ꞌpáng nẻm ꞌmá ꞌmạy ꞌpé ón sóc ꞌcọ. Pú tốc ꞌtóng su ꞌdệt sau đón há tốc ꞌtóng su ón sau ban sau đi chắng khảu tam sau ban sớng ꞌnặm tổn ꞌchá ꞌnhá sửng sưng táo ꞌnhá ꞌsứ ꞌnê ꞌnớ. Hảư té ꞌpó tỏ sửa khắm ꞌmáng ꞌnáng eo ꞌnị lẳng ꞌpá khao sắp pay kin ꞌnặm sau ꞌmáng sưng đéo té đéo ꞌnị ꞌpá ꞌdệt săng hảư sau cớng đi đảy, khay săng hảư sau cớng đi pên. ꞌNgớn ꞌcắm hảư sau đảy ꞌmá ꞌhạu khảu ꞌnặm hảư sau đảy ꞌmá khong hảư sau ꞌhôm khong khửn ꞌpiếng cứ ꞌmí săng hảư sau ꞌmí cón ꞌsi đảy săng đảy cón ꞌtạu cón ꞌtan. ꞌLiệng ꞌva hảư sau pên ꞌva ꞌme pay, ꞌliệng ꞌquái hảư sau pên ꞌquái ꞌme tảu ꞌme núm, hảư sau ꞌliệng ꞌmí pết song lai, ꞌliệng ꞌmí cái song kin, ꞌliệng ꞌmí tô ꞌphắn kin lai đin cuông ꞌnặm, ꞌdệt ꞌhại hảư pên ꞌhại ꞌhuống ꞌná, ꞌdệt ꞌná hảư pên ꞌná ꞌhuống ꞌcóm đé ꞌnớ. ꞌDệt phải hảư pên phải ꞌga ꞌcọm ók bók ꞌlương leng, sớc ꞌmá ꞌpọm căn dưa, ha ꞌmá ꞌpọm căn khả căn mến, phít căn kẻ căn mến, phít căn kẻ căn ꞌpộ, ꞌnắp ꞌchính căn ꞌpộ, ꞌnăm khả ꞌnắp khả căn ꞌpộ, ꞌnăm ꞌnọng kéng ꞌnăm ꞌná săng. ꞌKhạy ꞌnị sú kin đeo ꞌmú ꞌnị một ꞌmướng, báu hảư sú ꞌnón sú kin đeo đon đin, báu hảư sú dú pay sú mú sú ꞌnón pay sú đón sú dú đin, ꞌchọ ꞌpúa bók bú pay ꞌnón đin căn ꞌcú, ꞌnọ bản pay ꞌnón đin, bát sỏng ꞌpáng hua ꞌtếng ꞌngớn pay ꞌnón ꞌnẹ ꞌnớ. Chảu ꞌcặp kin đin dú pay ꞌnón, chảu ꞌcặp ꞌhướn ꞌcặp chảu pay ꞌnón, sam sau phốc pay ꞌnón, hốc sau tẳng pay ꞌnón. Tô nẳng sú ꞌnhính ꞌkế pay ꞌnón ꞌnẹ ꞌnớ, ꞌmú ꞌnị sau so đin, đon đin ꞌnị sau so dú. ꞌKhạy ꞌnị hảư sau ꞌdệt săng hảư đi đảy, ꞌkhạy săng hảư đi pên. Sớc nhá ꞌnhá khảu tu ta, ha nhá ꞌnhá khảu tu ꞌhướn. Hảư sau ꞌchưn, sau siẻng sau sáư, nẳng ꞌto phủ pay ꞌhay báu ꞌmá, nẳng ꞌto phủ pay ꞌná báu tỏng, nẳng ꞌto phủ kin đảo bản ꞌtao bản ꞌtan báu ꞌlống, lo ꞌquám mong ꞌmướng ꞌtón ꞌcắm khảu pay ha mong ꞌmướng ꞌtón ꞌcắm pa báu ꞌmướng pay hảư ứng. Sắp sú pay khảu ꞌhóm đếc ꞌnhá ꞌthóng, sắp phải khảu ꞌhóm mong ꞌnhá ók, ꞌnặp pay tức ók đom cái ꞌtọn, ꞌnhá pay tức ók đom pák ꞌcó mong ꞌdương ꞌdệt săng hảư sau đi đảy, ꞌkhạy săng hảư sau đi pên ꞌnẹ ꞌnớ. Sau tốc bón hua sau sủ bón đi.